Seo dhuibh, a chàirdean, leabhar fiosrachaidh eile ma-thà. Taighean agus dachaighean, gach seòrsa taigh. Cò sgrìobh an leabhar seo ma-thà? Maighstir John Foster. Agus cò bha gan fhoillseachadh? Fact Finders, ORT. Math dha-rìribh. Aig toiseach leabhar teacs neo-fhicsean, dè bhios sinne a' faicinn? Clàr-innse, a tha ag innse dhuinn dè bhios na bhroinn. Gach seòrsa taigh, duilleag 4. Taighean-baraid, duilleag 6. Taighean leth-dhealaichte, duilleag 8. Taighean dealaichte, duilleag 10. Bungalothan, duilleag 12. Flataichean, duilleag 14. Taighean air an dùthaich, duilleag 16. Taighean a ghabhas an gluasad, duilleag 18. Taighean rin tadhal, duilleag 20. Seann togalaichean, dachaighean ùra, duilleag 22. Aig an deireadh, dè th' ann? Èigh a-mach e, aon, dhà, trì. Clàr-amais. Math dha-rìribh. Gach seòrsa taighe. Tha an teaghlach a' coimhead airson dachaigh ùr. 'S e an dachaigh an t-àite sa bheil thu a' fuireach. Tha iadsan a' coimhead a-staigh do dhuine. Tha iomadh diofar sheòrsa taighe agus dachaigh ann. Tha an leabhar seo ag innse dhut mun cuid dhiubh. Ri reic, taigh dealaichte, taigh gluasaid, flat, taigh tuathanais. Air màl. Tha sin a' ciallachadh gum pàigh thu gach mìos airson a bhith a' fuireach ann, ach chan ann leatsa a tha e. Flat, taigh dùthchail, taigh leth-dhealaichte, bungalow. So, dè seòrsa taigh a th' agadsa? Taighean-baraid. Tha na taighean seo gu lèir ceangailte ri chèile. Tha iad ann an sreath. 'S e baraid a chanar ris an t-sreath thaighean. Canar taigh-baraid ri gach taigh. An urrainn dhuibh an uiread de uinneagan seo a chunntadh? An urrainn dhuibh na dorsan a lorg anns na dealbhan? Am bu chaomh leatsa fuireach ann? 'S e taighean-baraid a th' anns na taighean seo cuideachd. Tha iad an togail a chionn fhada. Tha iadsan ceangailte ri chèile ann an sreath cuideachd. Abair thusa uinneagan an seo, an urrainn dhut an cunntadh? Feuch gum brùth thusa air pause gus sin a dhèanamh ma-thà. Taighean leth-dhealaichte. Chaidh na taighean seo a thogail nan càraidean. Tha gach taigh ceangailte ri aon taigh eile. Canar taighean leth-dhealaichte riutha. So prìomh dhorsan ann a shin, ach tha aon bhalla ann eatarra. Taighean càraid a th' annta. Tha sin snog, nach eil? Nach biodh e snog nan robh thusa a' fuireach ann an aon taobh agus do charaid as fheàrr san taobh eile? Chòrdadh sin riumsa. Tha balla eadar an dà thaigh. Tha na rumannan anns gach taigh den aon mheud, ach dh'fhaodadh gu bheil coltas eadar-dhealaichte orra. Seall cho eadar-dhealaichte 's a tha na taighean a tha sin. Ged a tha iad ceart an aon rud, tha iad diofraichte. Feuch gun aithnich sibh dè na rudan a tha diofraichte mun deidhinn. Taighean dealaichte. Chan eil an taigh seo ceangailte ri taigh eile. Canar taigh dealaichte ris. Tha cuid de thaighean dealaichte le gàrraidhean timcheall orra. A bheil gàrradh timcheall an fhir sin? Tha dà inbhe anns an taigh dhealaichte seo. Canar lota ris gach inbhe. Tha rùm airson garaids aig an taigh. Càit a bheil a' gharaids ma-thà? Dè an dath a th' air? Bungalothan. Chan eil ach aon lota san taigh seo. Chan eil staidhre ann. Canar bungalow ris. Nach spaideil a tha an gàrradh anns an fhear seo. Tha daoine ciorramach seo a' fuireach ann am bungalo a dh'aon ghnothach. Tha rùm annta airson sèithrichean-cuibhle agus tha iad furasta ruighinn orra. Ise ann an sèithear-cuibhle, esan ann an sèithear-cuibhle. Chì thu gu bheil rùm gu leòr ann. Ann am bungalo, leis gu bheil e air an aon làr, cha bhi staidhrean idir ann. Flataichean. Tha iomadh dachaigh anns an togalach seo. Canar flat ris an dachaigh seo. Tha iomadh seòrsa togalach anns a bheil flataichean. Am faca tu riamh taigh mar seo? Saoil dè tha aig bonn nan togalaichean a tha sin? Dè tha sibh a' faicinn anns an dealbh seo? Am faca sibh riamh dachaigh mar sin? Lift. Canar dachaighean iomadh lobhta ri togalaichean àrda le flataichean annta. Feumaidh iad liftichean airson daoine a thoirt suas do na flataichean aca. Seall cho àrd 's a tha an togalach sin. Iomadh taigh ann a shin. Taighean air an dùthaich. Tha an taigh seo air tuathanas, canar taigh tuathanais ris. Faodaidh taighean tuathanais a bhith aosta, air neo faodaidh iad a bhith ùr. Dè ur beachd air an fhear sin? A bheil e sean no a bheil e ùr? Tha na taighean seo ann am baile dùthchail. Canar taighean dùthchail ri cuid de thaighean baile dùthchail. Tha cuid de thaighean dùthchail le tughadh orra. Tughadh, 's e taigh tughaidh a th' ann. A bheil sibh a' faicinn anns an dealbh dè tha mi a' ciallachadh? Mas e tughadh a th' ann, tha e an àite bricichean aig a' mhullach. Taighean a ghabhas an gluasad. Tha cuid de dhaoine a' fuireach ann an caravanaichean. Tha cuid eile a' fuireach air eathar-thaighean. Bidh na daoine seo aig amannan a' gluasad an dachaigh bho àite gu àite. Ciamar a bhios iadsan a' siubhal ma-thà? So, ciamar a bhios iadsan a' siubhal ma-thà? Tha cuid de dhaoine a' fuireach ann an caravanaichean nas motha. Canar taighean gluasaid ris na caravanaichean seo. Caravan mòr is spaideil, abair thusa gàrradh. Taighean rin tadhal. Tha cuid de thaighean gu lèir mòr, agus tha tòrr rùm annta. Uaireannan canar dachaighean stàiteil ris na taighean seo. Cò, saoil cia mheud teaghlach a dh'fhaodadh fuireach ann a shin ma-thà? Uaireannan, bidh an fheadhainn leis a bheil na taighean a' fuireach ann am pàirt den dachaigh stàiteil seo. Bidh daoine a' pàigheadh airson tadhal air a' chòrr den dachaigh. Tha cafaidh anns an dachaigh stàiteil seo airson luchd-tadhail. Abair sgeadachadh air na ballaichean agus tha cafaidh ann. An robh thusa riamh a' tadhal air taigh-tadhail mar seo? Seann thogalaichean, dachaighean ùra. Bidh cuid de dhaoine a' ceannach seann thogalaichean agus gan atharrachadh gu dachaighean. Aig an aon àm, b' e muileann-gaoithe a bh' anns an togalach seo. A-nis, 's e dachaigh cuideigin a th' ann. Abair thusa muileann. Aig an aon àm, b' e sgoil. Aig aon àm, b' e sgoil a bh' anns an togalach seo. A-nis, 's e dachaigh cuideigin a th' ann. Sin e nuair a bha e na sgoil. Seo e a-nis mar dhachaigh cuideigin. Aig fìor dheireadh an leabhair, dè tha sinn a' faicinn ach clàr-amais. Bungalo, caravan, dachaigh stàiteil, eathar-thaigh, flat, seann togalach, taigh-barraid, taigh dealaichte, taigh-gluasaid, taigh leth-dhealaichte, taigh-tuathanais, togalach iomadh-lobhta. Tapadh leibh airson a bhith còmhla rium. Chun an ath-uair. Bye!